Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Toʻo fiefia faingamālie ko eni ke talitali loto māfana tokotaha kotoa pē. Fakafetaʻi ke meʻa mei ai, pea mei he ngaluope, ta toe felongoaki ʻetau Kalofiama ʻi he pongipongi Falaite foki eni, ʻaho 5 ʻo e māhina ko ē ko Fēpueli 2016. Fakatauange pē ʻoku ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, tau toe tūʻuta mai ki he fakaʻosinga ʻo e uike, ʻuluaki uike ia ʻo e māhina ko Fēpueli. Ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he ʻaho ni, ʻoku toe toʻo pē mo ia he lēsoni ko ia ʻaneafi, Kosipeli naʻe hiki ʻe Luke vahe 4. Te u lau pē veesi pē taha ko e veesi hono 27, tau fakaʻosi e lēsoni naʻa tau ʻi ai ʻaneafi. Luke vahe 4 veesi 27, pehē ʻene fakalea: Pea naʻe tokolahi ʻa e tangata ʻIsileli naʻe kilia ʻi he kuonga ʻo e palōfita ko ʻIlaisa, kae talaʻehai naʻe fakamaʻa ʻe ha taha ʻiate kinautolu, ka ko Neamani pē, ʻa ia ko e tangata Sīlia. Naʻa tau lau foki ʻaneafi ʻi he ʻuluaki talanoa naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakamono he Kosipeli ʻa Luke, ʻa ia ko e talanoa kia ʻIlaisiā pea mo e finemotuʻa uitou ʻi Salipita he vahefonua Saitone. Te tau fakaʻosi he ʻaho ni e talanoa ko ia kia Neamani pea mo ʻIlaisa. Te ke toki foki he Fuakava Motuʻa ʻo lau ʻa 2 Tuʻi pea ko e vahe ko ia hono 5, ʻasi ai e fakamatala ki he foʻi ʻiveni ko eni mo e meʻa ko eni naʻe hoko. Ko e tangata ʻeikitau Sīlia, ko e tangata ko Neamani. Ko e taimi ko eni ʻoku fakaehaua e puleʻanga Sīlia, pea naʻa nau ʻākilotoa e puleʻanga ʻIsileli, pea naʻe pōpula e puleʻanga ʻIsileli ki he puleʻanga Sīlia. Ko e fuʻu ʻeikitau, ko e tangata ko Neamani. Ko e talanoa ia ko ia ʻoku ʻasi ko eni ʻia Luke vahe 4 veesi 27, ko e fakakaukau ko e haʻu mei a 2 Tuʻi pea ko e vahe ko ia ʻa hono 5. Ko Neamani ko e tangata ʻeikitau, ko e lakanga māʻolunga ʻaupito pea langilangi, vāhenga lahi, tokaʻi pea fakaʻapaʻapaʻi. Taimi ʻoku takitau e tangata ni ha faʻahinga malaʻe tau pea ʻoku nau ō ʻo ʻohofi, ko e ikuna ko e pau ia. Ko e siana toʻa, ko e siana poto, ē? Very skillful ʻaupito he malaʻe tau. Pea ko hono ʻuhinga naʻe fakanofo ki he fuʻu lakanga ko ia ko e ʻeikitau. Tangata māʻolunga ʻaupito eni. Ka neongo kotoa ʻa e ngeia, mo e koloa, pea mo e fakaʻapaʻapa, mo e lakanga naʻe ʻi ai, naʻe ʻi ai ʻa e kiʻi tamele ʻa e tangata ni, naʻe moʻua he faʻahinga fokoutua ko e kilia. Ko e faʻahinga fokoutua ko eni ko e kilia, ʻoku ʻikai toe ʻi ai hano faitoʻo, naʻa ko e mate ia ko e pau pē. Hangē pē naʻa mai, hangē nai ko e kanisā, pe ko e hā e faʻahinga fokoutua fakasino ʻoku tau faʻa moʻua ai. Ko e taimi pē ʻoku talaatu ʻoku maʻu ʻe he tokotaha ko ia ko e mate ko e pau ia. Naʻe pehē ʻa e natula ʻo e ʻaho ko ia. Ko e kilia naʻe ʻi ai hano faitoʻo, ko e mate ko e pau. ʻAlu pē taimi mo e ʻauʻaunga atu e sino, fakatuloa pē mo houʻeiki ʻo ʻalu ai pē ʻo ne mate. Pea neongo kotoa e fuʻu tuʻunga naʻe ʻasi ai, naʻa mo e fakaʻapaʻapaʻi, mo e paʻanga, mo e vāhenga, mo e koloa, pea mo e loto toʻa, mo e loto lahi, mo e poto ʻi he malaʻe tau. Ka ko e kātoa, kātoa ko eni naʻe ʻi loto he tangata ni ʻa e lavea. Naʻa ne ongoʻi ʻa e kafo, ko ia ko e tokotaha kilia. ʻIkai ke misi ha taha ia ʻi tuʻa. ʻIkai ke laveʻi ia ʻe ha taha e kau sōtia pe ko e malaʻe tau, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko ki he tangata ni. Ko hono fuʻu teunga naʻe malu, pea langilangi tau ke mamata ai ko hono fuʻu teunga ko e komanitā pe ko e pilikatia naʻe ʻi ai e tangata ni, ʻi he faʻahinga lakanga fakasōtia naʻe ʻi ai. ʻIkai ke misi ha taha ia, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko ki heʻene moʻui, ko e ʻaho ʻoku foki ai ko ē ki ʻapi ʻo fetongi ʻa e langa, ʻa e mamahi, ʻa e faingataʻaʻia. Ko e taimi ʻoku fotu ai ki he puleʻanga, malimali pea fakaʻofoʻofa pea meʻa kātoa. Pea matamata naʻa ko ha tokotaha ʻoku ke meʻa mai ki he Kalofiama, naʻa ko e ʻātakai ia. Mahalo pē ʻoku ke malimali pē ki he ʻātakai. Matamata ko e sio ko ē ʻa e ʻātakai, ho ngaahi fāmili, ngaahi kaungāmeʻa, hangehangē ʻoku ʻalomālie pē meʻa kātoa. Kae tau mai ke nau ʻilo ʻoku ke tangi he tuʻuapō, ʻoku ʻi ai e lavea, ʻoku ʻi ai e kafo. Mahalo pē ko ha meʻa fakafāmili, mahalo pē ko ha mahaki fakasino, pea mahalo pē ko ha meʻa fakafoʻituitui, pe ko ha meʻa he siasi. Matamata ʻoku hā ki tuʻa ʻoku ʻalomālie, pea naʻa pangapangamālie meʻa kotoa. Ka ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke ʻalomālie, ʻoku ʻi ai e faingataʻaʻia. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ke fou ai, ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha e ʻātakai. Ko ia e meʻa naʻe fou e tangata ni, maʻu e paʻanga, mahalo pē ʻoku ke maʻu ha paʻanga, mahalo ʻoku ʻi ai ha fuʻu tuʻunga māʻolunga, lakanga māʻolunga he siasi, lakanga māʻolunga he puleʻanga, ka ko e foki ki ʻapi ʻoku ke ongoʻi ʻoku ʻi ai e lavea, ʻoku ke ongoʻi pē ʻoku taʻekakato, incomplete e meʻa kotoa pē. He koeʻuhi ko e faingataʻa ko eni ko e kilia. Ko e meʻa ko ē ʻoku mālie taha, ko e ʻateki atu ʻe he puleʻanga Sīlia, naʻe takitau ʻa Neamani, ʻa e puleʻanga ʻIsileli, pea nau taki pōpula mai e kiʻi taʻahine. Pea ko e kiʻi taʻahine ko ia ko e haʻu ke fai puʻi ki he mali ko ē ʻo Neamani. Pea ko e ʻaho ʻe taha ʻilo ʻe he kiʻi taʻahine ʻoku kilia hono ʻeiki. Pea ko ʻene pehē atu pē ʻana ia ki he mali ko ia ʻo Neamani. Pehē ange mai, ko Neamani ʻa ʻeku ʻeiki ʻe tō ki ʻIsileli. He ʻoku ʻi ai e palōfita ʻa e ʻOtua ʻIsileli te ne hanga ʻo fakamoʻui ia pea mei he fokoutua ko ia. Naʻa ku ʻosi tala atu foki ʻanenai ko e fokoutua ko ē, ko e kilia, ʻoku ʻikai toe ʻi ai hano faitoʻo, ko e mate ko e pau ia. Ko e ʻOtua tokotaha pē te ne lava fakamoʻui ha taha ʻoku kilia. Ko e ʻOtua tokotaha pē te ne lava fakamoʻui ha taha ʻoku ʻi ai ha faʻahinga fokoutua fakasino ʻoku iku pē ki he mate. Ko e ʻuhinga ia naʻe fakaʻānaua e kiʻi taʻahine ko e kiʻi kaunanga ko eni, pehē ange mai ʻe tō mai hoku ʻeiki ki ʻIsileli. He ʻoku ʻi ai e palōfita ia ʻa e ʻOtua ke ne hanga fakamoʻui. ʻOkú ke sio ki he foʻi lea pē ko ē, ʻokú ke sio ki he meʻa ko ē ko e tui, ko e ʻuhinga naʻe mono ʻe Sīsū ʻa e foʻi talanoa ko eni, ʻa e uitou pea mo e tangata ko eni. Ko e foʻi homo atu pē kiʻi foʻi lea ʻa e kaunanga, ʻoku ʻikai ko ha lea ha palōfita, ʻoku ʻikai ko ha lea ia ha tangata malanga, pe ko ha setuata, pe ko ha pīsope. Ko e lea ʻa e kiʻi taʻahine kaunanga. Ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku totonu ke nau tukunoaʻi pē nautolu, he ko e, pē moʻoni ko ē ʻa e lea pē, ka ke sio ki he fiekaia ko ē ʻa e tangata. Homo pē kiʻi foʻi lea ki he mali ʻo Neamani, paasi e mali ʻo Neamani kia Neamani, ko ʻene pato pē, sio ki he pipiki ʻa e siana, tui e siana ki ai. ʻOsi tui ia ki he foʻi lea. ʻA e lea ʻa e kiʻi kaunanga, ka ke sio ki he meʻa ko ē ko e tui, ʻe fai fanongo pē, Loma 10:17, ʻoku haʻu ʻetau tui mei heʻetau fanongo, pea ko e fanongo ki he folofola ko ē ʻa e ʻOtua. Kiʻi foʻi lea pē tala mai, ʻoku ʻi ai e palōfita. Ko e pakihi pē kuo ʻosi react pē, responsive vave ko ē ʻa Neamani ki he foʻi ongoongo ko ia. ʻOsi tui ia, moʻoni e foʻi ongoongo ia. ʻO fakafetaʻi muʻa ki he, ko e fuʻu tangata lotu Sīlia, lotu ʻaitoli naʻe ʻikai ke ne ʻilo e taha e ʻOtua. Ka ko e mōmeniti pē ʻoku homo mai e kiʻi foʻi lea ko ia, kapau pē ʻe tō ʻa hoku ʻEiki ki ʻIsileli, ʻoku ʻi ai e palōfita mo e tangata ʻa e ʻOtua, te ne lava fakamoʻui, ʻosi tui ia. Naʻá ku lave pē ʻaneafi, ko e taimi lahi ʻoku tau faʻa fanongo ki he malanga, fanongo ki he fakamoʻui mahaki ʻa e ʻOtua mai. ʻIkai pē ke tau teitei tui kitautolu, hala ʻetau, tau fakafehuʻia ʻe tautolu pe ʻoku moʻoni au, pe ʻoku loi koā, pe ko e hā. Siana taʻelotu, siana lotu ʻaitoli ko eni, ko ʻene homo mai e kiʻi foʻi, kiʻi momoʻi meʻakai ko eni, kiʻi homo mai he ngoto. Response. ʻAlu leva ʻa Neamani ki he tuʻi langi, ʻEiki, ʻoku ou fiemaʻu ke faitohi ki he tuʻi ʻIsileli. ʻOku fakaʻamu ke u ʻalu ki ai, ʻoku ʻi ai e palōfita ai, pea moʻui ʻa honau ʻOtua ke ne hanga fakamoʻui au, ʻo fakaʻotua. Faitohi leva e tuʻi Sīlia ki he tuʻi ʻIsileli pea ʻalu atu leva ʻa Neamani ʻo ʻoatu e tohi ki he tuʻi ko ia ʻIsileli, ʻo tala ki ai ko e tohi ena mei he tuʻi Sīlia, pea lau hake ko ē ʻe he tuʻi. Kapau te ke foki ki he 2 Tuʻi vahe 5 ke lau, ko e foʻi talanoa eni ʻoku ou vahevahe atu. Lau ko ē ʻe he tuʻi ʻIsileli ko ē e tohi, paasi mai mei he tuʻi Sīlia, talamai, ko ʻeku tamaioʻeiki ena ʻoku ʻalu atu pea ke fakamoʻui pē ha. Ko ʻene ʻosi pē ko ē ʻene lau tohi, talamai naʻe hanga ʻe he tuʻi ʻo hae hono kofu. Ē? Hae hono kofu pea ne pehē, sio ange ā koe ki he tuʻi Sīlia, ʻene fakalanga kovi. Ko e fekau mai e siana ke haʻu he ko ha ʻOtua au ke hanga fakamoʻui. Moʻoni ʻaupito e lea e tuʻi ʻIsileli. Ko e ʻOtua pē taha ʻoku ne fai e fakamoʻui. ʻIkai ke lava ʻe ha tuʻi, ʻikai ke lava ʻe ha palēmia, ʻikai ke lava ʻe ha tangata lahi. Pe ko e hā ho tuʻunga he sōsaieti, heʻikai te ke lava koe ʻo fakamoʻui ha meʻa. Pe heʻikai ke lava ʻe fai ha meʻa. Hā, pe ko ha pīsope, faifekau, palesiteni, pe ko e hā ho tuʻunga, heʻikai te ke lava. Ko e ʻOtua pē taha. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou kiʻi tokanga ki ai, hanga ʻe he tuʻi ʻo hae hono kofu, fakatulou pea mo houʻeiki. Ko e taimi ko ē ʻoku hae ai ha taha hono vala, hono kofu, ʻoku ʻuhinga ki he meʻa ko ē, ʻoku ʻuhinga ʻoku ʻi ai hono palopalema, pea ko e palopalema ko ē, ko e palopalema lahi, pea ko e palopalema ko ē ʻoku ʻikai ke lava ʻo veteki. Sio ange ā koe, hae ʻe koe hono kofu. Hangē pē ko e faʻa niʻihi ē, ʻoku ʻi ai e faʻahinga niʻihi ko e taimi ʻoku nau ʻita ai ē, pe ko e taimi ʻoku ʻi ai ko ē honau faʻahinga palopalema, ʻoku nau tā honau ʻulu he holisi ē, kae ʻikai ke ʻoku tuki, ko e taimi ʻe taha ʻoku tuki ʻi ha taha fuʻu sioʻata, ē, ko e ʻuhinga ko e mamahi pē ko e ʻita pē ko e faʻahinga palopalema, ē. ʻI he, pea ko e ʻuhinga ia ʻoku faʻa taonakita ai e tokolahi, ē, kaka e tokolahi ki he ʻulu ʻakau, toʻo e maea mo e helepelu, ʻosi fakakau ke tāmate, ko e ʻuhinga pē ʻoku ʻi ai e faʻahinga palopalema, ē. ʻAlu atu e foʻi talanoa ʻo ʻoatu kia ʻIlaisa, ko e palōfita ʻa ē ko ē ʻo ʻIlaisa. ʻAlu atu ko ē e foʻi ongo tala atu ʻoku hae ʻe he tuʻi hono fuʻu kofu fakatuʻi ē. Ko e fuʻu kofu fakalāngilangi, ʻoku ʻikai ngofua ke ke hae, ka ko e fuʻu tōtuʻa ko ē hono palopalema, ʻa e faitohi mai e tuʻi Sīlia ki ai ke ne hanga fakamoʻui ʻene sevāniti. ʻOsi mahino pē kapau heʻikai ke fakamoʻui, ko e tau ia, ē? Ko e, ʻe fai e meʻa ia ki he puleʻanga Sīlia. Ko e meʻa eni ʻoku ou tanganeʻia he foʻi fekau atu ko ia ʻe he palōfita, he foʻi fekau taki ai. Tala atu ko ē ki he tuʻi ʻIsileli, tala atu, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke hae ai ho kofu. Sio ki he foʻi lea ʻoku ou tanganeʻia he lea e palōfita. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke hae ai ho kofu. Talaange ke haʻu. Pea tuku ke ne ʻilo ko e ʻOtua ʻIsileli. Tuku mai ke u tala atu muʻa kiate koe e fekau e ʻaho ni. Hā e meʻa ʻoku tā ai ho ʻulu he holisi. Hā e meʻa ʻoku ʻai ke ke kaka ai he funga fale pea mo e maea, talamai te ke taonakita. Koeʻuhi pē ko e ʻuhinga ko e faʻahinga palopalema fakafāmili ʻoku ke fou ai. Hā e meʻa ʻoku ke hae ai ho kofu, fakatulou pea mo houʻeiki. ʻOku ke fakahaaʻi mai hangē ko e ʻoku ʻikai ha ʻOtua ʻIsileli. ʻOku ke fakahaaʻi mai ʻoku ʻi ai ho palopalema, pea ko e palopalema lahi, pea ko e palopalema ko ē ʻoku faingataʻa. Talaange ʻe he palōfita ʻa ʻIlaisa, talaange ki he siana ke haʻu. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ke hae ai ho kofu, talaange kia Neamani ke haʻu. Pea tuku ke ne ʻilo he ʻaho ni ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he foʻi lea ko ia. ʻIkai ke pehē atu ʻa ʻIlaisa, talaange ke haʻu ke ne ʻiloʻi ko e siana au. Talaange ke haʻu ke mahino ko e palōfita au. Ko e pehē pē hoku nima mo e hala fakalelei. Foʻi lea ko ia ʻa e palōfita, talaange ke haʻu, pea tuku ke ne ʻilo ʻoku hā, ʻoku moʻui ʻa Sihova. Hā e meʻa ʻoku hae ai ho vala, fakatulou mo houʻeiki. Hā e meʻa ʻoku tā ai ho ʻulu he holisi. Hangē ʻoku ke fakakaukau te ke lele lalo koe he motorway. Ko e hā e faʻahinga palopalema ʻoku ke fou ai, ho fāmili, mo e fakafoʻituitui. Ko e hā e meʻa lahi ko ia. Fanongo mai, ko e ʻOtua ʻoku lahi he meʻa ʻoku ke fou ai. Ko e hā e meʻa faingataʻa ko ia, hangē ʻoku ʻikai hano solova. Ko e palopalema kotoa pē, pau pē ke hano solova. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe lahi he ʻOtua. ʻOtua ʻoku tatau ai, ʻoku lahi ia. ʻOku lahi e ʻOtua he mahaki fakasino. ʻOku lahi e ʻOtua ʻi he palopalema fakafāmili, fakafoʻituitui. Ko e hā e meʻa ʻoku ke fou ai. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ʻe lahi ki he ʻOtua. Haʻu ʻa Neamani. ʻO tuʻu ʻi tuʻa. Fekau leva e palōfita ʻa ʻIlaisa ʻa ʻene sevāniti ko e tangata ko Kehesi. Hū ki tuʻa, talaange ki he siana, ʻalu ki Soatani, uku ai, uku tuʻo fitu, ʻalu kaukau ʻi Soatani. Uku pē, uku pē, palutu, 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 fitu pē, ʻalu ai pē. Ko e fika fitu ko hono ʻuhinga ko e kakato pe ko e complete pe ko e wholeness. ʻAsi mai pē ko ē ʻa Kehesi ʻo fakahoko mai ki he siana. ʻOsi maʻu atu foki ʻa Neamani ko e ʻeikitau. Pea mo e kau sōtia fakalangilangi, kau maluʻi, pau ke kau fakafeʻao. Hū mai pē he matapā, ʻamanaki nautolu ia ko e palōfita ʻe hū mai. Hū mai ko e motuʻa sevāniti ko Kehesi ʻo fakahoko mai ʻa e fekau. Ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ko ē ʻa Neamani, ʻalu ʻita mo ʻena Neamani. ʻIta lahi ʻa Neamani, pehē ʻe Neamani, naʻa ku pehē ʻe au ʻe hū mai pē siana ki tuʻa, hilifaki nima kia au pea ui ki he ʻOtua pea u moʻui. Ko e palopalema ko e lotu, ko e tau haʻu ko ē ki he ʻOtua, haʻu pē koe pea mo ho ʻatamai. ʻOku ke haʻu pē koe ʻo ke fakakaukau, ʻō ia naʻa ku pehē au ia ʻe pehē mo pehē mo pehē. Fakamolemole atu. ʻOua naʻa ke toe haʻu koe mo ho ʻatamai. Haʻu koe ʻo ke vale ʻaupito kae poto taha pē ʻOtua. Haʻu pē koe ʻo fakaongoongo. He ko ho poto ena naʻa ke kilia ai. Ko ho poto ena naʻa ke fakalele hoʻo moʻui pea ke ngāue pōpula ai. Kuo ʻosi fakalele hoʻo moʻui ʻaki ho poto, ho taukei. Pea ke taʻeʻaonga ai. Ko haʻu koe ki he ʻOtua, haʻu ʻo tukulolo. Haʻu ʻo tukulolo. Pehē ʻe Paula ʻi Filipai 2 veesi 5, ʻiate kimoutolu ʻa e loto ni naʻe ʻia Kalaisi Sīsū, ē. Toʻo e faʻahinga loto ko ia kae ʻomai e loto ʻo Kalaisi. Toʻo e faʻahinga ʻatamai ʻoku ke maʻu kae ʻomai e ʻatamai ʻo Kalaisi. Ko haʻu, haʻu koe ʻo vale kae poto taha pē ʻOtua. ʻOua te ke toe haʻu koe ʻo pehē, naʻa ku pehē au ia ʻe pehē foʻi meʻa ko ē, pehē foʻi meʻa ko ē, tuku ia. Haʻu pē koe ʻo fakaongoongo mai. Ko e toe taha e meʻa ko ē naʻe toe ʻita ko ē ʻa Neamani, ko e tama talafekau. He naʻa ne ʻamanaki foki ia ko e palōfita ʻe haʻu. Ka kiʻi foʻi fanongo mai. Tatau ai pē ia pe ko hai ʻe haʻu. Pe ko ʻIlaisa ʻe haʻu, pe ko Kehesi ʻe haʻu. ʻOua te ke fuʻu tokanga ki he tama talafekau, ka ke kiʻi tokanga ki he hā, ki he fekau. He kapau naʻe haʻu ʻa ʻIlaisa ko e fekau tatau pē. ʻAlu ki Soatani, palutu, palutu, tuʻo fitu, ʻalu ai pē. Kapau ʻe haʻu ʻa Kehesi, meʻa tatau pē. ʻOku fai, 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 taimi naʻa tau fai ki he lotu he Sāpate, pea te pehē kita ia, ko e faifekau ʻoku malanga. Pehē kita ko e kiʻi motuʻa eni ʻoku kaka hake pea te pehē, oh my gosh. Kapau naʻa ku ʻilo ʻe au naʻa ku mei nofo pē au ia ʻi ʻapi, ē? No, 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 no. ʻOua te ke fuʻu tokanga ki he tama talafekau. Ka ke tokanga pē koe ki he fekau. He ko e mahalo ko e message tatau pē. Ko e malanga ʻa Sione Papitaiso, malanga tatau pē. Mou fakatomala he ʻoku ofi ʻa e puleʻanga ʻo langi. Ko e haʻu ko ē ʻa Sīsū, foʻi malanga tatau pē. Mou fakatomala he ʻoku ofi ʻa e puleʻanga ʻo langi. ʻIkai ke toe liliu, ko e liliu pē ʻa e messenger, ko e message is still the same. Pea foki e tangata ni, ʻita lahi e tangata ni kae hā, kae ofi atu hono ngaahi kaungāmeʻa ki he tafaʻaki ʻo Neamani. ʻO nau faleʻi leva mo akonaki ʻa Neamani, pea toe liliu ʻene, ʻosi ʻita e tama ia, tuʻu ʻa ʻApana mo Paʻapaʻa, ngaahi vaitafe maʻa ko ē ʻo Tamasikusi, kae fekau ki he vaitafe ʻuli ko eni ko Soatani, kae toe fakaofi atu e kau tangata fai hano faleʻi mo akonaki. ʻOku mahuʻinga ke hang around hoʻo moʻui e kakai lelei. He talamai he potu ko ia, ko Solomone, Lea Fakatātā vahe 13 veesi 20, ko ia ʻoku ʻaʻeva mo e poto, ʻe poto ai pē ia, ko ia ʻaʻeva mo e vale, ʻe vale ai pē ia. Ko e monūʻia ʻo Neamani naʻe haʻu e kau sōtia lelei, ʻo nau faleʻi lelei e tangata ni. ʻOku mahuʻinga ke feʻao mo e kakai totonu, ka nau faleʻi koe ki he meʻa totonu. Pea ko e ʻuhinga naʻe afe ai, naʻa ne ʻalu ʻo kaukau. Pea ʻoku ou tui ko e fekau ia kiate koe pea mo au, ʻalu ʻo kaukau. ʻAlu ʻo kaukau, ko e faʻahinga kilia ko ē, ko e kaukau pē. ʻAlu ʻo palutu he vaitafe Soatani. Ko Soatani ko eni ko e taipe ki he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e vaitafe ʻuli he lau e tokolahi. Ka ko e taimi ko ē naʻe maʻa ai ko ē ʻa Neamani, talamai ʻe Neamani, ko e vaitafe maʻa ia. He ʻoku tui e tokolahi ia ko e taʻataʻa ʻo Sīsū kuo pakupaku. ʻOku tui e tokolahi ko e taʻataʻa ʻo Sīsū ʻoku ʻikai ke toe mālohi, ʻikai ke toe hano ʻaonga, ʻikai ke toe hano ivi, he kuo ʻosi lau afe taʻu. Talamai ʻe Neamani, ʻikai, ʻoku ʻi ai e ivi mo e mālohi. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻa mou ikunaʻi he hā pea naʻa talamai ko e taʻataʻa ne tafe. ʻOku ʻi ai e ivi mo e mālohi he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ke ne fufulu mo ne fakamaʻa koe. Ko e hā e faʻahinga fokoutua ʻoku ke moʻua ai, ko e tali kiate koe ʻalu ʻo kaukau. Pea ko e palutu pē he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e vai koloa ia, ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻe moʻui ʻa Neamani he foʻi tui pē. He kiʻi foʻi fakamatala ʻa e kiʻi taʻahine. He ʻoku haʻu ʻetau tui mei heʻetau fanongo. Pea ko e ivi ko ia ʻoku kei mālohi tatau pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Te u lotu atu au he ʻaho ko eni. ʻE Tamai, ʻoku ou lotu ki he ʻAfiona. Longa ngaahi mahaki fakasino he moʻui ʻa ha tokotaha he ʻaho ko eni. ʻI he huafa ʻo Sīsū, tuku ke mau tui ki hoʻo folofola. Pea ke fakamoʻui pea mau haʻihaʻi e mahaki fakasino kotoa mau kapusi ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Hoko mai ʻa e mana mo e fai fakamoʻui hangē pē naʻe hoko kia Neamani. Ke toe fai tatau ki ha taha pē he pongipongi ko eni, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.